Jumpa lagi dengan kita. Hari ini kita sedikit bincang-bincang, oh, bukan bincang-bincang, tapi saya akan membacakan jenis pantun yang di dalam bahasa Pakpak disebut dengan umpama. Umpama itu berbeda dengan perumpamaan. Umpama itu bahasa Indonesianya adalah pantun, sedangkan perumpamaan itu adalah peribahasa. Jadi, sebelum kita mulai, silakan like, subscribe, dan komen tentang video kita kali ini. Baik, kali ini saya akan membacakan pantun atau umpama untuk anak muda yang disebut dengan umpama simatah daging. Baik, kita mulai. Maaf, ini bahasa daerah, karena tidak bisa diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Cimbakbak cimbukbuken, urat ni balagia. Ulang mo turang ke dak ngutnguten, ulang cego ate ni deba. Kuah para binenem, tenggi keppe laena. Ipekulah oda itengen, bangku ngo keppe atena. Kancingku kancing peniti, rupana merlinang-linang. Enggo kin ngo ikataken nipi, kennah ko ngo man permen inang. Gatapku simales-males, kucucukken i lubang benben. Ulang mo ko dak tangis, roh deng ngo aku aremben. Mbue imbo i delleng, 12 ngo singgun-gunen. Mbue pe kata sinterrem, kita sidua ngo sada sungkunen. Kujalang inggal-inggal, dapetku cepcep batu. Kujalang inang-inang, dapetku simerbaju. Mbue laklak kulibah, serpo lemlem pagengku. Mbue pe kalak kuidah, pellin ko ngo kelleng atengku. Laus aku kipote, dapeten katikuru. Saut pe ko sijahe, ulang dak lupa empet tong merguru. Kudok dalan mi juma, keppe dalan kiranting. Kudok dalanta jumpa, keppe dalanta tading. Randat rundut, ketang petali-tali. Kalak kerina merunjuk, tading mo aku simali-ali. Ndor ko mbelgah sarkea, asa lot mahan calangen. Ndor mo ko mbelgah berru Banurea, asa lot mahan jalangen. Mbelgah laengku, mbelgah laemu, ndor mo siompat buluhta idi. Mbelgah atemu, mbelgah atengku, ndorok mo siompat tuturta idi. Kancingku kancing peniti, kucucukken i ruang benben. Enggo ngo kutengenken nipi, kennah rebbak ngo kita soh seggen. Jolon kita kimbalno, asa sibaing kurung-kurungen. Jolon kene kukuso, asa sibahan mo pertuturen. Bakune mo ningin kipudung, perbanton pe dahan parira. Bakune mo diri menungkun, perbayon ngo ke kidah karina. Itulah beberapa contoh tentang pantun atau umpama Pakpak, tapi ini khusus pantun untuk generasi muda atau para pemuda-pemudi. Mudah-mudahan siapa pun, terutama generasi muda Pakpak menonton video ini, mari kembangkan berbagai jenis kearifan lokal Pakpak. Dalam hal ini, yang saya sebutkan ini adalah jenis tradisi lisan yang dalam kajian-kajian ilmu disebut dengan folklor. Begitu saja, jangan lupa like, subscribe, dan pukul lonceng notifikasi.